Ciao tosi, so sempre Gino el falegname qua col me amigo Luca, co la so musicheta qua, co la fisarmonica che xe la fine del mondo, par far n'altra bea canson, sempre insieme co voaltri, che xe A porsea, atension, che xe na bea canson veneta. Cosa dito, Luca? Sì, che vien cantà in tute le lingue. E anca sì, xe vero. Partimo col dialeto, dai. Sito pronto? Pronto. E a Porsea, e a Porsea, e a Porsea che ga fato i porsei, gera tuti grosi e bei, e a Porsea che ga fato i porsei. E adeso la femo in tedesco invese. Adeso lu se prepara e la femo in tedesco. Senti che roba. Einen scrofen, einen scrofen ga fato i scrofini, gera tuti grosi e bei. Einen scrofen ga fato i scrofini. Senti che roba, ciò. Adeso la femo in ruso adiritura. In ruso, in ruso,anca masa. Sto pronto? E a Porcioschi, e a Porcioschi, e a Porcioschi ga fato i porcini, gera tuti grosi e bei, e a Porcioschi ga fato i porcini, olè. E adeso femo anca in cinese, atension. Ma cosa struchito sempre ti qua? I botoni, i botoni par cambiar suono. Ah, parché ogni lingua ga el so suono. Eh sì, questo xe el cinese, senti. Ah, xe vero, questo xe cinese. E ora, sito pronto col cinese? Pronto col cinese. Cin ciun cian, cin ciun cian, cin ciun cian, ga fato i cioncini, gera tuti grosi e bei. Cin ciun cian, ga fato i ciucini, olè. Oh, che bea canson, varda, so proprio contento. A posto. Adeso seto cosa però, Luca? Cosa? Ndemo a berse una bea ombra de roso e salutiamo i nostri amici come sempre. Ciao a tuti! Ciao a tuti, ciao!